नमस्कार, जय जोहार संगवारी हो। द सिंग्स होटल प्रेजेंट 36 के टीवी में आप सब झन के फिर से स्वागत है। संगवारी हो, हमेशा की तरह आज हमन फिर लेके आ गए हैं आप बर नया नया अवैया मूवी और नया नया गाना के बारे में बताए बर। तो सबसे पहले हमन बात करथन संगवारी हो गुइया मूवी के बारे में। गुइया पिक्चर जो है अभी 8 दिसंबर को रिलीज होने वाला है, जैसे कि हमन पिछला वीडियो में बताए हवन, और ऐसे बहुत सारा नवा पिक्चर के बारे में बताए हवन। अगर आप मन वो वीडियो नहीं देखे तो जाके देख सकत हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाही। 8 दिसंबर के जो गुइया मूवी आने वाला है अमलेश नागेश के, ओकर ट्रेलर भी जो है रिलीज हो चुके हावे और ओकर अलग अलग गाना भी यूट्यूब में आप मन ला मिल जाही। ट्रेलर ला देख के लगत है बहुत गजब की मूवी बनाए है अमलेश नागेश ह, जैसे कि ओकर ड्रीम प्रोजेक्ट रहिस है, उस हिसाब से लगत है कि छत्तीसगढ़ में अब तक के सबसे टॉप पिक्चर में से एक पिक्चर होही गुइया। ट्रेलर ला आप मन भी यूट्यूब में जाके देख सकत हावो। और दूसरा खबर ये आथे संगवारी हो कि अंजलि शुक्ला, अंजलि शुक्ला जो है आजकल जैसे कि सबला एक बुखार चढ़े हावे व्लॉग वीडियो बनाए के, तो वो भी ह व्लॉग वीडियो बनाए के चालू कर दे हावे। और वो जो है अलग अलग जगह में जाके व्लॉग बनाथे। अभी रिसेंटली नवरात्रि गिस हे, नवरात्रि व्लॉग बनाइस हे, ओकर बाद ओकर पहली गणेश चतुर्थी व्लॉग बनाए रहिस हे और व्लॉग बनाए हावे वो अपन बखरी में का का फरे हे ओला देखे बर। तो आप मन भी ओकर व्लॉग वीडियो देख सकत हावो। और जतका भी फेमस स्टार है ओमन ह एक बार सबके कोशिश रहिथे कि व्लॉग वीडियो बनान ऐसे करके, और ज्यादातर मन बनाथे भी। तो अंजलि शुक्ला भी व्लॉग बनाए के चालू कर दे हावे और बहुत अच्छा व्लॉग रहथे ओकर, देखत रहूं मैं भी। आप मन भी ओकर चैनल में जाके देख सकत हो अंजलि शुक्ला के व्लॉग। और तीसरा खबर आथे संगवारी हो, जैसे कि मैं पिछले वीडियो में बनाए हावो, अनुकृति चौहान के एक नया मूवी आने वाला है, बहुत ही कॉमेडी पिक्चर हावे। और एकर जो है ट्रेलर और टीजर दोनों रिलीज हो चुके हावे। और जितना भी बड़े यूट्यूब चैनल है वो सब में एक वीडियो मिल जाही। और अनुकृति चौहान अभी तक के जितना भी पिक्चर बनाए रहिस हे वो ज्यादातर जो रोमांटिक पिक्चर रहिस हे, लेकिन ये इस बार छत्तीसगढ़ में ऐसे कॉमेडी वीडियो बने हावे और ट्रेलर देख के समझ में आथे कि बहुत ही अच्छा मूवी है। और ये पिक्चर जो है अभी 24 नवंबर को रिलीज होने वाला हावे। आप सब झन अपन नजदीकी सिनेमा घर में जाके देख सकत हो नोनी के अनहोनी। और नोनी के अनहोनी एकर टीजर, एकर ट्रेलर और एकर गाना जितना भी बड़े यूट्यूब चैनल है सब जगह मिल जाही। एकर गाना भी एवीएम में मिल जाही, सुंदरानी में मिल जाही, और एकर ट्रेलर और टीजर भी सुंदरानी में मिल जाही, एवीएम में मिल जाही। और एकर जो प्रोडक्शन हाउस है वहाँ, प्रोडक्शन के एक चैनल है वहाँ भी मिल जाही। तो आप सब झन मन जाकर देख सकत हो। और 24 नवंबर की जो एक फिल्म रिलीज होने वाला है, हास्य से भरपूर फिल्म हावे। और छत्तीसगढ़ में ज्यादातर तो कॉमेडी पिक्चर ही बनथे, लेकिन ये कुछ अलग और हट के मूवी बने हावे। तो आप मन भी जाके देख सकत हो फिल्म ला 24 नवंबर को। और वैसे तो संगवारी हो, हमार छत्तीसगढ़ में हमार कल्चर लेके बहुत सारा अलग अलग जगह में अपन क्षेत्रीय, जैसे कि हमार छत्तीसगढ़ में भी अलग अलग जगह से भी थोड़ा से भाषा भी अलग अलग होथे, उस हिसाब से सबके सब जो है गाना कॉमेडी ऐसे बनान लगे। बहुत सारा गाना निकल के आथे और बहुत सारा मूवी भी बनत हावे, बहुत सारा शॉर्ट मूवी बनत हावे। तो आप मन हमर ये चैनल के माध्यम से जुड़े रहो और नवा नवा जतका भी गाना अवैया है या फिल्म अवैया है, शॉर्ट फिल्म अवैया है, वेब सीरीज अवैया है, ओकर बारे में हमन आप ला चैनल के माध्यम से बतात रहबो। तो संगवारी हो, अभी जी म्यूजिक में नया गाना रिलीज होए हावे, जी म्यूजिक छत्तीसगढ़ में, गाना के नाम है मया के बान मारे। तो ये भी बहुत अच्छा गाना हावे, अपन जी म्यूजिक छत्तीसगढ़ में जाके भी ये गाना देख सकत हावो। और ऐसे बहुत सारा गाना अभी अवैया है, काबर के अभी चुनाव के माहौल चलत है। अभी सब झन मन चुनाव, अभी तो पहला चरण होइस हे, दूसरा चरण आज से चालू होए हावे। अनुज शर्मा जी ह चुनाव अपन वोट डाल के आइस हे और वो भी पोस्ट करके बताए है कि आप मन वोट डालो। और आरू शर्मा भी पोस्ट करके बताए है कि वोट जरूर डालना है करके। उर्वशी और उपासना, ऐसे बहुत सारा जितना भी एक्टर एक्ट्रेस है सब वोट डाल के, वोट डाले के ही पोस्ट डालत है। और आप सब झन भी वोट डाले बर जरूर, आप मन के अधिकार है, आप मन के हक है। तो अवैया वीडियो संगवारी हो बहुत ही धमाकेदार होने वाला है, काबर कि अवैया में हमन एक नया सिरा से और एक बहुत सारा और अलग अलग चीज ला यहाँ पे हमन ऐड करने वाला हवन। जितना भी हमन जानकारी देथन तेमे से छत्तीसगढ़ में जितना भी बड़े हीरो हीरोइन हावे, जितना भी बड़े कलाकार हावे, ओमन कहाँ के रहवैया है, कब ओकर जन्म होइस हे, ओकर जितना भी बायोग्राफी है वो सबके बारे में हमन धीरे धीरे बताएंगे। तो संगवारी हो, हमारे चैनल में बने रहो। हमारे चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं करो तो सब्सक्राइब कर देवो, वीडियो अच्छा लगे चीज तो शेयर कर देवो। तो ये रहिस हे संगवारी हो द सिंग्स होटल प्रेजेंट 36 के टीवी के एक नया वीडियो।